Are numong sut gongtük gum sutlön, ugin rongkop lom senong u. Renjung sa jungpon Om Prakash Mathur nün Lengjung Bidhan Sabha sa budget tut rem ringchuk tong lung nam 2026 nün 27 sa tön ka ajuk anyet not kur muwet lentop yentön athup un athup gyujat abut ka gulon thongwam pong sa ringpyot mat nong mo. Un Renjung sa tön ka tönchen tarwet lom sur nyet nong mo. Ren Mathur nün jung gun song tarwet varto agyo un Lengten mu pum tho bu jung lom nü Sunaulo, Samriddha un Samartha Sikkim ok jing set ring bu tong mo. Un Lengjung sa tarwet rem tarwet yakar 2047 sa minor angak dep syuk syu yong sung nong mo. Gulon kürthak Ren Prem Singh Tamang nün surong gyujat nam 2026 un 27 sa tön ka tado sa kuku front bu Lengjung budget nyet lung ajuk tarwet mimong rim tön un gyujat gun gyujat dep dep tom bu dun thok kiti kuku thap gyo fli sa phungu thip phungu chewu kom sa gun budget anyet thonong thobu nimo. Renjung mimong prongjum li ka surong budget tholung Ren Tamang nün Lengjung nün gyujat lut thum jukdik tholung thothom bu sesong gun song set yakar jung lom nü nung yong dep dando lut gyujat thum rem lio thum bu sung nong mo. Gulon kürthak nün Renjung sa jungpon Om Prakash Mathur rem tut ka jungpon sa jumchut un surong sa tut sa sur thang chong mat set jungpon sa ringpat sa tön ka tokchi tong nong mo. Renjung sa Lok Sabha ongdu Indra Hang Subba nün mimong prongjum li sa somyang nam tum nahan lik tho bu tut ka ka lio mo. Hu nün Lok Sabha ka Renjung agyur achok sa gu chop mat mo. Pum agyo kürthak Rajnath Singh nün tut jum sa angak mat nong mo. Ren Subba nün pum jung rem tönchen nü lho liang un lho liang ser pong dep ka dep tom bu drop tönchen bu minor aring pong rem han tho bi shong ka ko mat nong mo. Ren nün surong lom nü jeng thom bu mimong prongjum li tut ka are aring pong rem atom aring sa tön ka lu set ngun rön mat nong mo. Yakar mu michok pum tong dongbril bongjum sa dep dep cho ka yakar sa pindok chodul sa gen thon nün minor pabar sa chi dup bu bongjum ka jung tho, pum jung tho un gyu pum nam tho aruk mat wam bu cho ong song sa tön ka minor pabar dongbril pintong pongpit chandik mat wam bu nimo. Chukvim Renjung sa Namchi Lengde sa Samardung ka lom alok ngun thum bu sut alon agyo yuk mat wam bu nimo. Lengmu lom nü dup thum bu sut lon nangsin ation alon oba muro 10 sugong nim bu yum khat tho bu nimo. Are ka NDRF rem yuk are sa gen top thum bu nimo. Lengde thim pun un Lengde thim gen pun song ation leng tho ka khyo tho bu nimo un jup to sa angak mat wam bu nimo. Agyu achok nün sugong ka nim bu song rem agyu liu ka leng pliu si bu yuk mat wam bu nimo. Pokyung Lengde sa Lengde thim pun Pari Bishnoi nün srong Pokyung sa DDMA control hall ka mu mulek bu muro song dep tom bu han mu Lengde rotho sa tut sa angak mat nong mo. Tut nün mu mulek bu muro song sa bam tho wut un ngun chong sa pon thop pong ka ring pit wung mo. Are ka mil bu rotho akhyo un lentop thong chong set aring ka shuk binong mo. Tut chot ka Renyu Bishnoi nün dep tom bu leng sur rotho lut doke pong lom Lengde pabar sa mu mulek bu song sa thek to un hoyu tet akhyo tönchen rem shuk binong mo. Srong sa sut lon abi do chong mo.